Hello, Mising réngam, appíngém kumpa sudung, ngo Reban Mili bí, Subansiri Ko YouTube channel sopé. Odokké silo ngo vlogging ikolo gímang, odokké émpinang ngoluké Mising kaiko, Gogamukh amo sokké, aipé ngasod lok dungam émna tatbegla gídung ngo, nolu kadung aipé, jihetu ngoluké Sanjib Mili kai bí édé video rém bitungai. Émpila ngo buluké érada direct phone mogelam, ngo contact gelam, bulum ajjoko ngo jitu pare, bulum ajjoko tatkolo gídung, buluké kinam ramnam kídídém kapé kadun, okolopé, aipé bulu ngasod lok dungam dak, supak poisa ngém édíko proyojon dungam dak, odokké ngoluké jihetu kiné, odokké baiyé kidney aima bil dungam dak, émpila 15-16 lakh ko 20 lakh ko dungam dak, okolok ngolu Mising tani kídí séto aipé opan dak, okolok poisa ngém payen díddíko. Émpila ngo silo poisa bila to ohai lamang, ngolu díddíko sin bétténé YouTuber mang, émpila jitu pare ngo ajjoko réngam do ngo message ko biyé, odokké ngoluké Mising sokké, ngolu Mising réngam sém kasi mosiné ngoluké Autonomous Council lo sin dung. Odokké bulu kobor dém padung som pamang som, Mising réngam sém kasi mosiné ngoluké Autonomous Council té tatbek sugelam, ajjoko sé bulu érang sopé gítokla, okai ko bila ohai lamanggom, agom kokki bulum ajjoko dudum kadum sulam ko ipé lagidak émna ngo mélíkdak, karon ngoluké Mising réngam som mébom sunam dai bulu bong. Émpila ngo silo sé ngoluké kai buluk sé, kai ké érang sopé gídung, odokké baiké ngasod dém ajjoko tadum sukolo gídung. Émpila ngo silo buluk érang sopé gípu itubong, kodong isin oladung, antakom ajjoko jisu ngo suranda gítubong, karon ngo kai mé ajjoko lupo supé émna, buluké asin do ingko, bulu réngam ém okai lupé émna méladung, odokké bulum luposuyé, odokké ngo supak ngo wong íddí luyébon, ngo lugé abong besiko, odokké kai bulum direct pé tatpolai, odokké bulum luposuyé, buluké ngasod dé kapé kapé idun. Kapé iman, supak éddíko bemar ém dugo dugo kala éddíko poisa ngé gídubon, appíngém luposuyé, odokké ngo gisai supak. Kai bílang bai bí tel talé té ladung, ngo supak gisai. Odokké ngo Jonai to dungai, Jonai tokké kai buluké video rém kabek sudan émna, ngo ményum ukum pé bunga toku, hondiya do, odokké si rokom pé akong so kai buluko sopé dukdung, kai ké ngasod dém ajjoko kaipé émna, video ko iladé kaipé émna, nolu karalopé. Odokké sidé kai bí dung, odokké kai mé kangkin supopé, odokké sidé bai bí, bemarín bai bí, odokké kai ké amin dém lubisuteika. Kumpa sudung Mising réngam, ngo amin Komol Pait. Odokké dolung? Dolung Gogamukh Namoni Tajik dolung rokké ngo. Odokké sidé bai bí. Ngo amin Roinaboti Paidi. Roinaboti Paidi. Odokké noluké ao kolang omé kosin dungam émna ngo tat kabek to video do, jihetu Sanjib kai ké video lo kanggelam gídung, sé kai mé madan émna gídung ngo. Odokké kai, sé baiké doying sém ajjoko lubité, idulokké supak pé kila okolo okolo gíla nolu kabo kitobon? Odokké supak édíko pé noluké koros é idubon? Odokké supak okom dang baiké kinam dém, jihetu bíké kidney anyi pakdé damage kabong émdak. Édé doying ajjoko lubité, kai nolu okolo okolopé gíbola supak sikitsa ngém iladun, odokké supak okolo bai mé gíbo payé émdang, aro doying ajjo lubité. Ngolu bík bemar dém sokap nam, prothom ngolu January mah to sokap to. January bikhekkoi ngolu doctor Bethai Doley kolo bemar dém prothom obosthan ngolu sokap to. Odok bíkké dém sokap nam loge loge ngolu pisdinai Dibrugarh gíto. Dibrugarh Aditya Hospital to totally report dém notun pé ikan, notun pé ilang kula same report palu. Same report panam loge loge ngolu tolo borti luto Arogya Hospital émna. 10 দিনমান তাত থাকিলোঁ। থকাৰ পিছত tolo sikitsa la 10 din ko duto, tolosin একো কাম নিদিলে, medicine একো কাম নিদিলে। Kam bimala tolokké goi akou ami Doctor P K Mahanta, doctor dém contact gelam ngolu Guwahati gíto, Guwahati bolo édémpé totally report akou notun pé bonai pelai akou okkai kapuna. Okkai gela bonaila kana mane same report e palu bolo sin. Eke order émna na? Eke order émna. Odok bolo ké 2 mah kors to bito ngolum. 2 mah kors to bila domoto sin ngolu. 2 mah ko domogela akou check up ot golu, check up do gela barhi yangkang mane. Kidney level do barhi yangkang. Kidney level do barhi yangkang, bolo bí logalog P K Mahanta doctor bí, doctor saheb bí lukan dialysis emergency koram. Odok ami okka ngolu dialysis to ipoli mal akou ayurvedic bologanké contact ko, গুৱাহাটীত থাকোঁতে contact কৰিলোঁ, Delhi bolok. Order কৰিলোঁ, কি এটা Karma Ayurvedic émna. Karma Ayurvedic do contact gela ngolu okkai ila 25,000 নে 26,000 টকাৰ মাল আনিলোঁ, medicine. Medicine do lal pasot odok okkai ila ekdom dokang émato, domola mane totally ইয়াত পাত avoid কৰিব লাগে। Apin dém sin doka ama. Apin dém doka ama, aro Mising taniyé to apin doma dula. Dulamang, ngolu to apin do inné. taniyé. 1 din 2 din né taniyé. Édém do bulu okka luka murapé domapé 3 din 4 din ko bulu to. মানে tani dé বেছি দুৰ্বল একদম। অকল ৰুটি ém donamé na, উকা ৰুটি, okkai, édém ko, okkai, atang বনাই। Atang. Édém donamdo বেছি tani weak pot ko. মানে tani dé sém ফুলি nam আৰম্ভ হয়। Odok tani dé দুৰ্বল বেছি হ'ল। Édém ibom, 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 odok ngolu আকৌ ডিব্ৰুগড় গ'লোগৈ। Dibrugarh to emergency te liu posok ganam dém molik panam dito. Sidé ganam séna? Dialysis dok légang. Odo dialysis dém kapai dan? Dialysis dé sé, এনেকুৱা বস্তু মানে totally body do, body ara:do í:yak puram mulen gela, filter gepula আকৌ muda লাগে। অ। Dialysis এইটো বস্তু। Odok édém emergency ila লৈ গ'লে dialysis কৰিলোঁ, আকৌ Assam Medical তে édém ito ngo, Assam Medical, Dibrugarh Assam Medical ত। Ila odokké total তিনিবাৰ নে চাৰিবাৰ কৰিলোঁ। Odokké দুবাৰ। দুবাৰ ko। ইয়াৰ পাছত ngolu kéra Lakhimpur bolok, ngolu matok lokté ngolu na bolok ngolu itakko. Lakhimpur bolok ngolu supak continue idu. Lí:pong sok kina আৰু ké sa alak sok fistula molik tagunam, এইটো permanent আৰু fistula বুলি কয় édém. Sok kina iya kona sam lapa iya sok iya kona. অ। Édé, sém শংকৰদেৱ do ikdika. Ani sém শংকৰদেৱ do ika, sok দামেই 15,000 ko lara édém surgery odo. Sidé ektang odo? 15,000 টকা, এইটো 12,000 টকা। Lui porok ri. Édém ka. Oké, medicine dé dungé, édém moliko nam dé. Odok dam. Édém ka ila, odokké ngolu totally supak ka dialysis itíla dung ngolu supak ka. Dialysis ila, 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 ila. Odok tolo Dibrugarh tok dialysis ito lubikang doctor ektan ko আজি supak কম বয়সত nolu test parnam dém maya to kona dialysis dém maya বুলি kona. Doctor lukang, lula odokké ngolu বাগৰি গ'লোঁ আৰু dialysis ém loba aidung kuji émna ngolu তো kinma. Kinma. In muin man tani ito. Émpila kinma la ngolu dialysis ém laiye ko na চিন্তা কৰি চাইছিলোঁ আৰু odok doctor é édém bo lubidak যেতিয়া। Odok ngolu nukap kinjeni. Kinjeni. Odok bo lukang édém bo olai nam dém nolu যিমান পাৰে চেষ্টা কৰা। Odok ngolu édém bo চেষ্টা মানে চেষ্টা in kapa. পইচা ito dekkoi ka. Dekkoi ka. পইচা dekko gíla supak okkosin kamang. Lupa lungulo. যিমান হাতত পুঁজি আছিলে, okkayé সা-সম্পত্তি dungané, édé bulu hegei kang. Émpila supak ngolu বিশেষকৈ supak চিন্তা মানে, চিন্তাই lama বিশেষকৈ, অলপ পইচা kono okolok পায়। পায়। Ngo no, okkosin imané, না চাকৰি dung na, okkai kodung. Among go dung. Among 1 বিঘা 2 বিঘা আছে, édém আকৌ kopang bula agulok ভৱিষ্যত আছে। Okko iyan. Émpila édém koké, édém kodak gomé na puruman. Puruman. Émpila na বিশেষকৈ এই video sém বনাই modu oné বিশেষকৈ no Subansiri koma. Subansiri. Subansiri koma. Subansiri koma gok légíya lango sam বনাই du. Odok যদি ৰাইজ jat johar pé médang mílo ngom. Odok phone number dé dungébo, contact layé, odok luposu la mílo. Odok sé:kai aya:m médang mílo. Account number binamé dung. Odok bilayé. Odok ngokké bojé lupa nang kamang, odok okko émyan ngo, odok ৰাইজ ém tungaran na kumdung. Sé:kai aya: lédang mílo, ngom direct contact layé, odok luposulayé sé. Ngo তাই আছোঁ। Odok ngom nesok ajjo ko yurnam ko kabegi ko badi noluk kolo ko Ngom. Ohai mílo. Na? Ohai mílo, ohai mílo, odok okko ém ngo. Aru ki sok bobissotlégai ngo sinta lai dung. Ki hobo. Ngo kun sulamabí dung. Bikhekoi ngo odok itu ko agom lukinmang. Lumulíya dagom. Main jubila. Odok aipai kaibí bíkké doinam lubisudung. Aipai mídírpanam aropé ngolu okolongna éddíko poisa ngam payén, 15-20 lakh ko bík kodung émdo, séba jihetu baiké kidney annyidé pura aidanma bíkabong émdo. Jiman pare lomna olaiyém olaitoka émdak émna ludak. Émpila ngolu médak, lomna ngolu késé baimé aimokupé lagidak, ngoluké Mising régamé éddíko sodi atok Bhoroli bobo duji, odok ngoluké Mising tani ta aipai viral sidung. Jiman pare nolu pagemílo, 1 toka, 2 toka dagom ohai biteika, sé karon 1 toka dokki tíkumsupayé, appíngé édémpé ohaimílo, nolu ohaimílo ngoluké baimé aimokunané chance kadung. Édém ngo mélikdak sé ngoluké baimé lomdanna aimokupé lagidak, sé kinam sém ngolu kapítkupé lagiyé baimé, ngolu sé ngoluké okké among so, dong among so, ngolu appíngé turbosula, éké po yirbosula, dupé lagidak, odokké kai besi naipai mídír agomai lulíimabong, okké émna luyébon, séddíkko homoisa ngam bo supak, ngasodlo dun tani répak kin. Ngasodyémílo kapai idang taniyé, édémpé aipé sintala dubong kaibí. Odokké sé bíkké omo ko sindung, katoka, ajoné, odokké sidé bíkké abíné abíné, nokké amin okkoné, koba? Pirus Pait. Pirus Pait? Okot poridubon na? Class 3. Class 3 do. Odokké sidé kaiké omodé, nokké amin okkon, bhonti? Karisma Pait. Odokké katoka sé ngoluké baiké ajoné ko annyiko sindung, sé ngoluké kai buluké. Sémíng na ngolu ngonu besiko botténé YouTuber ma. Édémíng ngo appíngém mélikdak, odokké ngoluké jihetu Autonomous Council sin ngoluké Mising régam sim kasi mosiné bulukolo bísin ngo etai onurud, please ajoko sé ngoluké kai bulum ohaitei ajoko, nolu tu besiko motéma, Gogamukh dokké sopé. Odokké kono éddíko moténa, nolu ajoko gítokla sé ngoluké kaimé ajoko diha poramorko ko bibitei, odokké kaiké yamné sém aimokunam bibostang ko ibitei. Édémíng appíng ngolu mélikdak, appíngé ngoluké baimé sé bík kinam sém aimolangkula ngoluké arang iso yirbo yirman soman na ngolu dubékkupé lagidak. Lomdanna kinam dém kapítkupé lagiyé, karon ngolu ohaimílo baiké kinamdé aikunané chance dé dubon na. Jiman pare ohailané ohaibilangka, odok ngo video okai so, screen so kaiké phone number ém biyé, odok account number ém biyé. Appíngém bibiyé, nolu contact gélam, luposulang, nolu kaimé luposugélam, odok éddíko pageji 1-2 toka ko please, appíngé help bilang, sé ngoluké kai bulum, émna míng ngo mélikdak, ajoko ohaikupé lagidak, appíngé ohaimílo, ngoluké baimé lomdanna aimokunam bibostang ko ibi lagidak émna ngo ngoluké régam aralopé ngo lupadung. Odokké jiman pare sé video sém kané duné appíngé share bilang, jiman pare share larangné share bilang, ngoluké baiké légapé, sé ko annyi sok légapé, supak bínyi kom siné kinsumang, sé baibí kapíl dusong, bí kidung émna mo kindak, odokké bíkké bemardé kapílna song bínyi tu mépílamang, aru kinpímang, édé ngo mélikdak sé ko annyi sok sin bínyiké mikmodém sin kala nolu ajoko ohaibilangka émna ngo mélikdak. Édémíng luparbona, odokké last ngo kaimé régam aralopé lékoda luparté émna médung. Last okkoyém nyon ngo bikhekoi raijém ngo na bikhekoi ngo toliktakbona agom akudém. Odok raijélopé ngo tunga tungala kumdung. Odok ngok amina sok bemar sém jen kapítla odok nolu hokti bor bib lage bikhekoi. Odok noluk bol binamédé jen ngoné sém yamporopé turbosula pola duladopé akhirbad bib lagidak. Odok ngok koyém nyon raijém ngo tunga tunga ranna kumdung. Ngokké lupanamé kamabong, nolukolopé bikhekoi ngo toliktagbong. Toliktagbong. Éddíbong. Odokké sé video sém ngo sogolong mébo, odokké sé kaimé, please appíng ngo nolum lumo lumo ranna ludung. Please appíngé 10 toka dagom mélikbilang, sé kaimé, ngoluké baiké légapé, bemar sém kapítladokupé. Odokké sa, Mising rékamé dui. Bye bye.